မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။ မိူဝ်ႈၼႆႉပဵၼ်ဝၼ်းထီႉ 30 လိူၼ်ထူၼ်ႈ 11 ပီ 2025 ပဵၼ်ဝၼ်းတိတ်ႉ။ ၼႂ်းတွၼ်ႈၼႆႉ တေဢဝ်ပီႈၼွင်ႉႁဝ်းၶႃႈ မႃးႁပ်ႉထွမ်ႇတူၺ်းၶၢဝ်ႇငၢဝ်း တေမီးယူႇသွင်တွၼ်ႈၶႃႈ။ တွၼ်ႈထီႉၼိုင်ႈ ႁူပ်ႉထူပ်းႁၼ် ၵူၼ်းဢဝ်ငိုၼ်းတူဝ်ႈငိုၼ်းပွမ်ၼႆႉ ၸႂ်ႉၸၢႆႇလၢႆလၢႆပိုၼ်ႉတီႈ တီႈၼႂ်းမိူင်းထႆးပွတ်းတွၼ်ႈၼိူဝ်ၼႆႉၶႃႈဢေႃႈ။ ၶၢဝ်ႇထႅင်ႈတွၼ်ႈၼိုင်ႈၶႃႈ ၼႆႉၵေႃႈ ၺွပ်းလႆႈႁႅင်းၵၢၼ် ၵူၼ်းဢၼ်ဢမ်ႇၸွမ်းမၢႆမီႈ တီႈဝဵင်းၵဵင်းမႂ်ႇ သၢမ်ၵေႃႉၼႆႉၶႃႈ။ ဢွၼ်တၢင်းပိူၼ်ႈၼႆႉတႄႉၵေႃႈ ႁဝ်းမႃးထွမ်ႇတူၺ်းၶၢဝ်ႇငၢဝ်းႁူဝ်ၼႆႉဢွၼ်တၢင်းၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၼႆႉၵေႃႈ တၢင်းၾၢႆႇၽူႈမီးပုၼ်ႈၽွၼ်းၶဝ် တီႉၺွပ်းၵုမ်းတူဝ် ၵူၼ်းၸိူဝ်းဢၼ်ဢဝ်ငိုၼ်းတူဝ်ႈငိုၼ်းပွမ် ယဝ်ႉၵေႃႈ လႄႇႁႃၸၢႆႇလၢႆလၢႆပိုၼ်ႉတီႈၼႆႉၶႃႈဢေႃႈ။ မိူဝ်ႈဝၼ်းထီႉ 28 လိူၼ်ထူၼ်ႈ 11 ပီ 2025 ၼႆႉ မီးၶၢဝ်ႇငၢဝ်းဢွၵ်ႇမႃးဝႃႈ ၵူၼ်းဝၢၼ်ႈၶဝ်လၢႆလၢႆပိုၼ်ႉတီႈၶႃႈၼေႃႈ ဢမ်ႇဝႃႈတေပဵၼ်ၵူၼ်းဝၢၼ်ႈဢၼ်မီးဝႆႉယူႇတီႈ ၸႄႈဝဵင်းၸုၼ်း ၸႄႈဝဵင်းသဵင်ႈၶမ်း ၸႄႈဝဵင်းၽူး သၢင်း ယဝ်ႉဢၼ်မီးဝႆႉတီႈၼႂ်းၸႄႈတွၼ်ႈၽယဝ်း လႄႈ ၸႄႈဝဵင်းမိူင်းၵဵင်းႁၢႆး လႄႈ ၸိူဝ်းၼႆႉၶႃႈ ၵေႃႈလႆႈၵႂႃႇတိူင်ႇလၢတ်ႈတီႈၽူႈမီးပုၼ်ႈၽွၼ်းၶဝ်ၼၼ်ႉၶႃႈၼႃႇၼေႃႈ ဝႃႈမီးၵူၼ်းဢဝ်ငိုၼ်းဢၼ်တူဝ်ႈဢၼ်ပွမ် မၼ်းပဵၼ်မၢင်ၽၼ်းၸိူင်ႉၼႆၶႃႈၼႃႇ မႃးလႄႇႁႃၸႂ်ႉၸၢႆႇသိုဝ်ႉၶွင် ၸွမ်းသႅင်ႇၸွမ်းလၢၼ်ႉ ပိုၼ်ႉတီႈဢၼ်ပိူၼ်ႈၶၢႆၶူဝ်းၶွင် တၢင်းၵိၼ်တၢင်းယမ်ႉ ဝႃႈသင်ဝႃႈၸိူင်ႉၼႆ မီးၵူၼ်းႁူပ်ႉထူပ်းၺႃးၸိူင်ႉၼႆတင်းၼမ် ယဝ်ႉၵေႃႈ ႁဵတ်းႁႂ်ႈလႆႈလူႉသုမ်းၸွမ်းတင်းၼမ် ႁဵတ်းၸိူင်ႉၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ ဝၢႆးသေ ၽူႈမီးပုၼ်ႈၽွၼ်းၶဝ် လႆႈႁပ်ႉတိူင်ႇလၢတ်ႈယဝ်ႉၼႆႉၵေႃႈ ၸင်ႇလႆႈၸွမ်းႁႃၵူၼ်းဢၼ်တေလီထၢင်ႇထိူမ် ဝႃႈသင်ဝႃႈႁဵတ်းၸိူင်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၸႂ်ႉၶၢဝ်းယၢမ်းဢမ်ႇပူၼ်ႉ 4 ဝၼ်းၼႆႉၵေႃႈ တီႉၺွပ်းၵုမ်းတူဝ်လႆႈယဝ်ႉၶႃႈ။ တီႉၺွပ်းလႆႈတီႈလၢၼ်ႇၵူတ်ႇထတ်း ဢၼ်မီးဝႆႉယူႇတီႈ ဢိူင်ႇငၢဝ်း ၸႄႈဝဵင်းထိူင်း ၸႄႈတွၼ်ႈၵဵင်းႁၢႆးၼႆႉၶႃႈဢေႃႈ။ ၶဝ်သွင်ၵေႃႉ မီးၵူၼ်းသွင်ၵေႃႉၼႆႉၶႃႈဝႃႈၼႃႇ ၺွပ်းလႆႈသွင်ၵေႃႉၶႃႈ။ လႆႈႁူႉဝႃႈ ၵေႃႉၼိုင်ႈၼႆႉ ၸိုဝ်ႈႁွင်ႉဝႃႈ ၼၢႆးသူမ်ၵဵတ်ႉ ဢႃႇယုလႆႈ 60 ပီ ပဵၼ်ၵူၼ်းမိူင်းၵွၵ်ႇ ၵုင်းထဵပ်ႈ။ ထႅင်ႈၵေႃႉၼိုင်ႈသမ်ႉ ၸိုဝ်ႈႁွင်ႉဝႃႈ ၼၢႆးဝႃႇရၼ်ႇၼႆႉၼေႃႈ ဢႃႇယုလႆႈ 44 ပီ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈပဵၼ်ၵူၼ်းတီႈၸႄႈတွၼ်ႈၽယဝ်းၼႆႉၶႃႈဢေႃႈ။ ပေႃးဝႃႈလႆႈထတ်းတူၺ်းၼႂ်းထူင်ၶဝ်ၸိူင်ႉၼႆၼႃႇ ၵေႃႈႁူပ်ႉထူပ်းႁၼ်ထႅင်ႈ ငိုၼ်းတူဝ်ႈငိုၼ်းပွမ်ၼႆႉထႅင်ႈ သီႇမႂ် ႁဵတ်းၸိူင်ႉၼႆဢေႃႈ။ ပေႃးယဝ်ႉၵေႃႈ ငိုၼ်းဢၼ်တႄႉထႅင်ႈႁႄႉ ႁဵတ်းၼႆၶႃႈ။ ၽူႈမီးပုၼ်ႈၽွၼ်းၶဝ်ၼႆႉၵေႃႈ လႆႈယိုတ်းဝႆႉ ယဝ်ႉၵေႃႈလႆႈၵုမ်းတူဝ်ၸိူဝ်းၶဝ်ဝႆႉၶႃႈ။ သေလႄႈ တေတႆႇငိူၼ်ႈၸွမ်းႁႃၵူၼ်းတီႈဢၼ်ၵဵဝ်ႇၶွင်ႈ လႄႈ ၸိူဝ်းၼႆႉသိုပ်ႇၵႂႃႇၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ ထၢမ်ၵႂႃႇထၢမ်မႃးသေၵေႃႈ လႆႈႁူႉဝႃႈ ၸိူဝ်းၶဝ်ၼႆႉၶႃႈၼႃႇ တိုၵ်ႉတေဢွၵ်ႇၶၢဝ်းတၢင်းၵႂႃႇတီႈၵဵင်းႁၢႆးၼႆၶႃႈဝႃႈၼႃႇ။ ၵူၺ်းၼႃႇဝႃႈ တၢင်းၾၢႆႇၽူႈမီးပုၼ်ႈၽွၼ်းၶဝ်ၼႆႉၵေႃႈ လႆႈႁူႉဝႃႈ ၶဝ်တေၵႂႃႇတီႈၼၼ်ႈတီႈၼႆႈႁႄႉလႄႈ ၵေႃႈပႂ်ႉထတ်းဝႃႈသင်ဝႃႈ ႁဵတ်းၼႆ ထိုင်တီႈပေႃး တီႉၺွပ်းတူဝ်လႆႈၼႂ်းပွၵ်ႈၵမ်းၼႆႉၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ ၸိူဝ်းၶဝ်ၼႆႉၵေႃႈ လၢတ်ႈဝႃႈ လႆႈသိုဝ်ႉငိုၼ်းတူဝ်ႈငိုၼ်းပွမ်ၼႆႉမႃး 20 ဝႂ် ၼႂ်းၵႃႈၶၼ် 3000 ဝၢတ်ႇ တီႈၼႂ်းသႅင်ႇမူၼ်ႈသိူဝ်းပႃးတီႈၼိုင်ႈ ဢၼ်မီးဝႆႉယူႇတီႈ မိူင်းၵွၵ်ႇ ၵုင်းထဵပ်ႈ ႁဵတ်းၼႆၶႃႈ။ တွၼ်ႈတႃႇၵူၼ်းၶၢႆၼၼ်ႉတႄႉၵေႃႈ ၸိုဝ်ႈဝႃႈႁိုဝ် ၸိုဝ်ႈၶိူဝ်းႁိူၼ်းဝႃႈႁိုဝ်ၼႆၼၼ်ႉတႄႉၵေႃႈ ဢမ်ႇပႆႇလႆႈႁူႉ ဢမ်ႇႁူႉ ႁဵတ်းၼႆၶႃႈ။ ၶဝ်တႄႉၵေႃႈ လၢတ်ႈဝႃႈႁဵတ်းၸိူင်ႉၼႆၼႆၶႃႈ။ တၢင်းၾၢႆႇၽူႈမီးပုၼ်ႈၽွၼ်းၼႆႉၵေႃႈ လႆႈဢဝ်တူဝ်ၸိူဝ်းၶဝ်ၼႆႉၶႃႈ သူင်ႇၵႂႃႇတီႈႁူင်းပလိၵ်ႈသေၵေႃႈ တေပၼ်တူတ်ႈတၢမ်ႇၵႂႃႇ ဝႃႈလူၺ်ႈလွင်ႈတၢင်းၽိတ်း ႁူမ်ႈၵၼ်ၸႂ်ႉ ၸႂ်ႉငိုၼ်းတူဝ်ႈငိုၼ်းပွမ် မီးဝႆႉငိုၼ်းတူဝ်ႈငိုၼ်းပွမ် ဝႃႈသင်ဝႃႈၸိူဝ်းၼႆႉ ႁဵတ်းၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ ၶေႃႈမုၼ်းၼႆႉၶႃႈ လႆႈပိုတ်ႇမႃးတီႈႁွင်ႈၵၢၼ်ၶၢဝ်ႇၵဵင်းမႂ်ႇဢွၵ်ႇဝႆႉၶႃႈ။ ၶၢဝ်ႇငၢဝ်းႁူဝ်ၼႆႉၶႃႈ ႁၼ်ထိုင်ဝႃႈပဵၼ်လွင်ႈယႂ်ႇၶႃႈၼႃႇ။ ပီႈပီႈၼွင်ႉၼွင်ႉႁဝ်းၶႃႈ တီႈလႆႈထွမ်ႇလႆႈငိၼ်းယဝ်ႉၼႆ ၶႅၼ်းတေႃႈၸွႆႈၵၼ်သိုပ်ႇပိုၼ်ၽႄႈသျႄးၵႂႃႇသေၵမ်း။ ၼင်ႇႁိုဝ် ပီႈပီႈၼွင်ႉၼွင်ႉႁဝ်းၶႃႈ တီႈဢၼ်ပဵၼ်ပေႃႈၵႃႉမႄႈၶၢႆၵေႃႈလႄႈသင် ဢၼ်လႆႈတိတ်းတေႃႇၵပ်းသိုပ်ႇလွင်ႈငိုၼ်းလွင်ႈတွင်းၼႆႉၵေႃႈ ႁႂ်ႈၸၢင်ႈလႆႈႁပ်ႉႁူႉလႄႈ ႁႂ်ႈၸၢင်ႈလႆႈၾၢင်ႉသတိၼႆၶႃႈ။ ငိုၼ်းတူဝ်ႈငိုၼ်းပွမ်ၼႆႉၶႃႈၼႃႇ ပေႃးဝႃႈႁဝ်းၺႃးပိူၼ်ႈဢဝ်မႃးၸၢႆႇပၼ်ႁဝ်းယဝ်ႉၼႆ လိူဝ်သေဝႃႈႁဝ်းသုမ်းၼေႃႈ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈဝႃႈႁဝ်းလႆႈႁပ်ႉငိုၼ်းတူဝ်ႈငိုၼ်းပွမ်မႃးၼႆ ပေႃးဝႃႈႁဝ်းၶႃႈမီးဝႆႉငိုၼ်းတူဝ်ႈငိုၼ်းပွမ်ၼႆၵေႃႈ သမ်ႉၺႃးဢဝ်တၢင်းၽိတ်းထႅင်ႈတေႃႇၼိုင်ႈၼႆ လွင်ႈတၢင်းမၼ်းၼႆႉတႄႉၵေႃႈ ပဵၼ်ဝႆႉၸိူင်ႉၼႆယဝ်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ႁႄႉလႄႈ ဢၼ်လီၾၢင်ႉၼႂ်းတွၼ်ႈၼႆႉသမ်ႉၼႆ ငိုၼ်းတူဝ်ႈငိုၼ်းပွမ်တီႈဢၼ်ၶဝ်ၸၢႆႇၼႆႉ မၼ်းသမ်ႉဢမ်ႇၸႂ်ႈတီႈလဵဝ်ၼေႃႈ ပဵၼ်လၢႆၸႄႈဝဵင်းႁဵတ်းၼႆၼႃႇၶႃႈ။ ၵမ်းၼႆႉႁဝ်းၶႃႈမႃးထွမ်ႇတူၺ်းၶၢဝ်ႇထႅင်ႈတွၼ်ႈၼိုင်ႈ ၼႆႉၵေႃႈပဵၼ်ၶၢဝ်ႇငၢဝ်းတီႈဢၼ်လီၾၢင်ႉထႅင်ႈယဝ်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ ပီႈၼွင်ႉႁႅင်းၵၢၼ်ႁဝ်းၶႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉပဵၼ်တီႈဝဵင်းၵဵင်းမႂ်ႇ တီႈမႄႈႁႄႇ ဢၼ်ဝႃႈၼၼ်ႉယဝ်ႉၶႃႈ။ မိူဝ်ႈဝၼ်းထီႉ 29 လိူၼ်ထူၼ်ႈ 11 ပီ 2025 ၼႆႉ မီးၶၢဝ်ႇငၢဝ်းဢွၵ်ႇမႃးဝႃႈ တၢင်းၾၢႆႇၽူႈမီးပုၼ်ႈၽွၼ်း လဝၵ တေႃးမေႃး ၵဵင်းမႂ်ႇၶႃႈ လႆႈလူင်းပိုၼ်ႉတီႈၵူတ်ႇထတ်းၸွမ်းသႅင်ႇၸွမ်းလၢၼ်ႉ ၼႂ်းပိုၼ်ႉတီႈ ဢိူင်ႇမႄႈႁႄႇၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ သဵင်တႆးတႄႉတႄႉ မၢင်ၵေႃႉၵေႃႈတေဝႃႈ မႄႈႁႄႇ မႄႈႁႄႇၼႆၶႃႈၼႃႇ ၸႄႈဝဵင်းမိူင်း ၸႄႈတွၼ်ႈၵဵင်းမႂ်ႇ။ ဝၢႆးလင်သေလႆႈႁပ်ႉတိူင်ႇလၢတ်ႈဝႃႈ မီးၵူၼ်းလွမ်ႁဵတ်းၵၢၼ် ဢမ်ႇၼၼ်ၵေႃႈ မီးပေႃႈလဵင်ႉၼၢႆးၸၢင်ႈၼႆႉ လွမ်ၸၢင်ႈၵူၼ်းယၢၼ်မိူင်းမႃးႁဵတ်းၵၢၼ် လူၺ်ႈဢမ်ႇၸွမ်းမၢႆမီႈ ႁဵတ်းၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ ၽိူဝ်ႇဝႃႈလူင်းပိုၼ်ႉတီႈၵႂႃႇၵူတ်ႇထတ်းယဝ်ႉၼႆၵေႃႈ လႆႈႁူပ်ႉထူပ်းႁၼ်ၵူၼ်းမိူင်းႁူမ်ႈတုမ်မျၢၼ်ႇမႃႇ သၢမ်ၵေႃႉၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ ၸိူဝ်းၶဝ်ၼႆႉတႄႉၵေႃႈ ပဵၼ်ႁႅင်းၵၢၼ် ယူႇဝႆႉတီႈၼႂ်းမိူင်းထႆး လူၺ်ႈတီႈဢမ်ႇလႆႈႁပ်ႉၶႂၢင်ႉၼႆၶႃႈ။ သေၵေႃႈ ပဵၼ်ႁႅင်းၵၢၼ် ယူႇဝႆႉတီႈၼႂ်းမိူင်း လူၺ်ႈတီႈဝႂ်ၶႂၢင်ႉ ဝတ်းဝႂ် ဢႃႇယုဢသၢၵ်ႈမၼ်းမူတ်း လႄႈၸိူဝ်းၼႆႉၶႃႈ။ သေၵေႃႈ မၢင်ၵေႃႉၵေႃႈ ႁဵတ်းၵၢၼ် လူၺ်ႈတီႈဢမ်ႇမီးဝႂ်ၶႂၢင်ႉႁဵတ်းၵၢၼ် လႄႈၸိူဝ်းၼႆႉၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ ၸိူဝ်းၶဝ်ၼႆႉၵေႃႈ လၢတ်ႈဝႃႈ ဢၼ်ႁႅင်းၵၢၼ်ၵေႃႉၼိုင်ႈၼေႃႈ ၶဝ်ၵေႃႈလၢတ်ႈဝႃႈ ၶဝ်ၶဝ်ႈမႃးမိူင်းထႆး လူၺ်ႈၸႂ်ႉဢၼ်ပဵၼ်ဝႂ်ၶၢမ်ႈလႅၼ်လိၼ် ဢၼ်ၶဝ်ႁွင်ႉဝႃႈ border pass ၼၼ်ႉၶႃႈ မႃးတၢင်းမႄႈသၢႆၼၼ်ႉၶႃႈၼႃႇ။ ဢၼ်တႄႉမၼ်းၼႆႉ ပေႃးဝႃႈဢဝ်ဝႂ်ဢၼ်ၼႆႉ ၶၢမ်ႈလႅၼ်လိၼ်ၶဝ်ႈမႃးတၢင်းၾင်ႇမိူင်းထႆးၼႆႉၼႆ ၵေႃႈၸၢင်ႈယူႇလႆႈတီႈၼႂ်းၸႄႈဝဵင်းမႄႈသၢႆ ၸႄႈဝဵင်းမႄႈၸၢၼ်း ၸႄႈဝဵင်းမိူင်းၵဵင်းႁၢႆး ၵႃႈၼၼ်ႉၵူၺ်းၼႆၶႃႈ။ ၵူၺ်းၵႃႈဝႃႈ ၶဝ်ၼႆႉၵေႃႈ လွမ်ၶဝ်ႈမႃးတီႈဝဵင်းၵဵင်းမႂ်ႇသေ ပေႃးယဝ်ႉၵေႃႈ မႃးလွမ်ႁဵတ်းၵၢၼ်တီႈသႅင်ႇလၢၼ်ႉတီႈၼႆႈၼႆၶႃႈ။ တၢင်းၾၢႆႇပေႃႈလဵင်ႉၼၢႆးၸၢင်ႈၼႆႉၵေႃႈ လႆႈၸၢႆႇပၼ်ၵႃႈၸၢင်ႈ 1 လိူၼ်လႂ်ၼႆႉ 8000 ဝၢတ်ႇ ႁဵတ်းၼႆဢေႃႈ။ ဝႂ်ၶႂၢင်ႉႁဵတ်းၵၢၼ်တႄႉၵေႃႈ ဢမ်ႇမီးဝႃႈၼႆၶႃႈ။ ထႅင်ႈသွင်ၵေႃႉသမ်ႉၼႆႉ မိူဝ်ႈဢွၼ်တၢင်းၼႆႉ ၶဝ်ၵေႃႈမီးဝႂ်ႁဵတ်းၵၢၼ် မီးဝတ်းမီးဝႂ်ယူႇ ႁဵတ်းၼႆ ၵူၺ်းၼႃႇဝႃႈ ၶဝ်သမ်ႉလႆႈဢွၵ်ႇၵၢၼ်တီႈၵဝ်ႇသေ ၵေႃႈမႃးႁဵတ်းၵၢၼ်တီႈၼႆႈ ႁဵတ်းၼႆၶႃႈၼႃႇ။ ၵူၺ်းၼႃႇ ၶဝ်ၵေႃႈသမ်ႉဢမ်ႇလႆႈၵႂႃႇတိူင်ႇ ၵႂႃႇလၢတ်ႈ ၵႂႃႇပဵၼ်ႇ ၵႂႃႇၶၢႆႉ ပေႃႈလဵင်ႉၼၢႆးၸၢင်ႈ လႄႈတီႈႁဵတ်းၵၢၼ် ၸွမ်းၼင်ႇဢၼ်ပိူင်မီးဝႆႉၼၼ်ႉ ႁဵတ်းၼႆဢေႃႈ။ ပေႃးဝႃႈၼႂ်းတွၼ်ႈၼႆႉတႄႉၵေႃႈ ၼႂ်းၽႃႇသႃႇပီႈၼွင်ႉႁႅင်းၵၢၼ်ႁဝ်းတႄႉၵေႃႈ တေၸႂ်ႉတိုဝ်းဝႃႈ ၽိတ်းပေႃႈလဵင်ႉၼၢႆးၸၢင်ႈ ဢၼ်ဝႃႈၼၼ်ႉၶႃႈၼႃႇၼေႃႈ။ ၽိတ်းတီႈႁဵတ်းၵၢၼ်လႄႈ ၸိုဝ်ႈတီႈႁဵတ်းၵၢၼ်လႄႈ ၸိုဝ်ႈဢၼ်တႅမ်ႈဝႆႉၼႂ်းဝတ်းၼႆႉ မၼ်းၸႂ်ႈဢၼ်လဵဝ်ၵၼ်ၼႆၼေႃႈ။ တီႈၼႂ်းဝႂ်လႄႈ တီႈဢၼ်တႄႉမၼ်း ႁဵတ်းၼႆၼၼ်ႉၶႃႈၼႃႇ။ တၢင်းၾၢႆႇၽူႈမီးပုၼ်ႈၽွၼ်းၵေႃႈ ၸင်ႇလႆႈဢဝ်တူဝ်ၸိူဝ်းၶဝ်ၼႆႉ သူင်ႇၵႂႃႇတီႈႁူင်းပလိၵ်ႈသေၵေႃႈ တေတွင်ႈထၢမ်လၢႆးႁူဝ်ယွႆႈယႅမ်ႈမၼ်းသေ တေၶပ်ႉၶိုင်ၵႂႃႇ ၸွမ်းၼင်ႇမၢႆမီႈ ဝၢၼ်ႈမိူင်းမီးၼၼ်ႉ ဝႃႈၼင်ႇၼႆၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ ၶႃႈ ပီႈပီႈၼွင်ႉၼွင်ႉႁဝ်းၶႃႈ တီႈဝတ်းဝႂ်ဢမ်ႇတဵမ်ထူၼ်ႈလႄႈ ၸိူဝ်းၼႆႉၵေႃႈ ႁႂ်ႈလႆႈသတိၵၼ်ၶႃႈၼေႃႈ။ မၢင်ပွၵ်ႈၼႆႉ ၶၢဝ်ႇငၢဝ်းမၢင်ဢၼ်မၢင်ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ႁဝ်းၶႃႈလႆႈထွမ်ႇလႆႈငိၼ်းယဝ်ႉၼႆၵေႃႈ ႁဝ်းၶႃႈၵေႃႈလီၾၢင်ႉ ၾၢင်ႉဝႆႉ ႁူႉဝႆႉ ၾၢင်ႉဝႆႉၼႆႉၵေႃႈ ပဵၼ်လွင်ႈတီႈလီၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵူၺ်းၵႃႈဝႃႈ ယႃႇပေတူၵ်းၸႂ်ႁႅင်းၼႃႇ ၼင်ႇၵဝ်ႇၼႆဢေႃႈ။ ပေႃးဝႃႈႁဝ်းၶႃႈမႃးတူၺ်းမိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉၼႆၶႃႈၼႃႇ လၢႆလၢႆတီႈၼႆႉ ပိူၼ်ႈၵေႃႈမီးလွင်ႈထတ်းၶႃႈၼေႃႈ။ ၵူၼ်းဢမ်ႇမီးဝတ်းဝႂ် ဝႃႈဝတ်းဝႂ်ဢမ်ႇတဵမ်ထူၼ်ႈ ဝႃႈသင်ဝႃႈၸိူင်ႉၼႆၶႃႈၼႃႇ။ ယိၼ်းၸူမ်းၵူႈၵေႃႉတီႈႁပ်ႉထွမ်ႇပၼ်ႁႅင်းၶႃႈ။ ၶေႃႈမုၼ်းတင်းသွင်တွၼ်ႈၼႆႉၶႃႈ လႆႈပိုတ်ႇမႃးတီႈႁွင်ႈၵၢၼ်ၶၢဝ်ႇၵဵင်းမႂ်ႇဢွၵ်ႇဝႆႉၶႃႈၼႃႇ။ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။